जय सरना। हे धरती आयो, हे धरती आयो, हे धरती आयो, एम खुशी खुशी निंग्है शक्ति झंडान स्थापित नना लगदम। धरती गही पूजा ननर की भाव से, प्रेम से, शांति से मिलरार की धरती गही पूजा ननर की निंग्है शक्ति झंडान स्थापित नना लगदम। तीन लोटा अम्मे चिअर की हे चाला आयो, हे धर्मेस, हे पुरखर, कृपा दया ननके। जय सरना, जय सरना। हमरा ख़न्नन मिंख़ा और दास से मायने जिया सकु नाम धरती पूजा नना लेखा तो धरती गही ना पुजारी, धरती नू नमा शक्ति रई, धरती नू नमा ओन्ना मोख़ना, रअना, उठना, बैठना, तमाम चीज रई धरती नू, तो धरती गही नाम ना पूजा ननर की शंखु रामेस और चिंता मया गही एड़पा नू चाली नू दव लेखा नाम अक्कुन झंडा स्थापित ननोत तो बहुत जय सरना, जय सरना, जय सरना। हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो, चैरो कोड़ंती रक्षा सुरक्षा ननके। जय सरना, जय सरना, जय सरना। जय सरना। हे सत धर्मेस, हे आदिशक्ति, नीनिम हे बीड़ी बिनकोन उर्मिन नीनिम कमचकय। निंग्है शक्ति झंडान तीन लोटा अम्मे चिअर की स्थापित ननोम, किरपा दया ननके। इयंती मियंती पूरबती पच्छिमती चैरो कोड़ा नू निंग्है रच्छा गही ऊर्जा एड़पा नू मन्ना चाहे। हे चाला आयो, हे धरती आयो, एम तीन लोटा अम्मे चिच्चिकम, अक्कुन एम तीखिर चिअलदम, एम्है तीखिर चिअना स्वीकार ननके और एमा गे एड़पा नू सुख शांति चिके। जितना भी इसन बरचका रअनर और शंखु रामेस गही एड़पा नू धन दौलत संपत्ति बरकत बढ़ोतरी मनते रअना चाही। हे धरती आयो, धरती नू शंखु रामेस एन्दरा दिम चाँख़ोस, बीड़ोस, छिटोस, अइय्या बरकत ननके, ननके। हे धरती आयो। जय सरना, जय सरना। हे सत धर्मेस, हे आदिशक्ति, अक्कुन एम झंडा स्थापित नना लगदम। एम्है धरती गही पूजन स्वीकार ननके और मनती अख़ना बलनती इन्द्रिम गलती भूल मनो अदिन क्षमा ननके। हे सत धर्मेस, हे सत धर्मेस, हे चाला आयो। और हमारे दूसरा तुम आज बच्चा सब कैसे होएगा? जय सरना। जय सरना। खन्न मिंखा। और सब बच्चा लोग भी आंख बंद कर लो। जय सरना। जय सरना। हे चाला अयो, इन्ना नीन सरना झंडा रूपे नू एदआ लगदी। निंग्है शक्ति रूपन तेंगा लगदी। इन्ना शंखो उराँवस गही एड़पा नू, चाली नू निंग्है शक्ति झंडन स्थापित नना लगदम। झंडन ती शक्ति, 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 शक्ति चिके। चैरो कोड़न ती निंग्है दवले शक्ति बरना चाहे। शंखो उराँवेर जोस जोस आदिन पूरा ननके। और एकअम तरते शैतानी शक्ति, शैतानी हरकत बरओ, आदिन रोके। ये सब। जय, जय बाबा, हाँ। जय सरना। झंडा नहीं है, इधर ही। सरना झंडा बरचा। जय सरना। अक्कुन नाम चालन ती शक्ति नोत और बहुत कि जितना भी शैतानी शक्ति हरकत गुट्ठी बरे अबड़ी प्राकृतिक ही पुजारी एकदम, तो प्राकृतिक के अनुसार ये पूजा पाठ नल करत हमा और प्राकृतिक के अनुसार अगर दूषित हवा, दूषित ऊर्जा, दूषित चीज बरआ लगी कि उर्मी रोकना की काम नू सरना झंडन ती और प्राकृतिक की एकसानुम भी जो का नकारात्मक वस्तु रई, नकारात्मक सोच रई, या आलर, जानवर, छुच्छू, बिल्ली, जितना भी रई हुर्मी आद इन्दर नना पोल्लो तो दव लेखा नाम धरती है। तो रिछवा में। इन्ना सबका भी आता है, आपकी दुनिया सबकी विशेष शक्ति की और एम विधि विधान से और दुनिया के अनुसार पूजा पाठ करते हैं। राम और राम। जय सरना। जय सरना। जय सरना। हे सत धर्मेस, हे आदिशक्ति, हे चाला अयो, हे सत धर्मेस, हे पुरखा, इन्ना एम्है पूजन स्वीकार नना और इन्नन ती एड़पा नू सुख चिके, शांति चिके, निंग्है कृपा, निंग्है दवा ती एड़पा दव लेखा शंखो उराँवस कमचस, एन्नेम बरकत, बढ़ोतरी चिके और एड़पा नू सुख, जितना भी आलर रअनर, जितना भी जीव जंतु ईर मइय्याँ आश्रित रई, होरमर मइय्याँ दव लेखा शांति चिके। हे धरती अयो, हे चाला अयो, हे सत धर्मेस, हे आदिशक्ति, एम अक्कुन निंग्है धरती पूजा ननर की प्रार्थना, भजन, प्रवचन नंजकम और सरना झंडन अड़चकम। हे चाला अयो, एम अक्कुन सरना झंडन गड़ार की निंग्है ईर से पूजा नना लगदम। इदिन स्वीकार ननके, ननके, ननके। हे चाला अयो, हे चाला अयो, हे आदिशक्ति, हे पुरखर, हे पुरखर, हे पुरखर, नीम एका कोड़ा नू रअदर, निम्है नामे ननर की एम पूजा नना लगदम। नीम भी दव लेखा एक ननके, आशीर्वाद चिके। हे पचबालर, हे पचबालर, अख़नन ती, बलनन ती गलती, भूल मंजा होले क्षमा ननके। हे सत धर्मेस, हे पुरखा, हे परम शक्ति, नीनिम सबसे कोहा शक्तिशाली रअदय। निंग्है शक्ति गही आगे एकाम तंतर मंतर, जादू टोना, सिंगी उड़िया, दरब चाहे इन्द्रिम भी शैतानी शक्ति बरआ पोल्लो, अन्ने सरना झंडन ती शक्ति इन्नन ती चिके। हे सत धर्मे, दुख बेड़ा, तकलीफ बेड़ा निंग्है नामे ननोम, अय्या शक्ति चिके। और अम्मे चिओम, अम्मे नू शक्ति चिके। अम्मेन, शक्ति अम्मेन छिटओम। एड़पा नू आ बीरी दूषित वातावरण, दूषित हरकत, तंतर मंतर उर्मी तरकोटी मन्ना चाहे। और तीखिल निंग्है नामे ननर की एम पूजा ननोम, आ तीखिल नू शक्ति चिके। हे चाला अयो, एम आ तीखिलन शक्ति ननर की एड़पा नू छिटओम लओम होले जितना भी कोहा से कोहा डाइन बिसाही, ओझा मती, तंतर मंतर बरोर, आर चीख नू चीख नू भोंगना चाहे। आस पास आर गे बरआ गे हिम्मत मत मनो। अन्ने शक्ति सरनन ती चिके। हे आदिशक्ति, हे चाला अयो, निंग्है रक्षा, निंग्है सुरक्षा नू एम रओम। अन्ने कृपा ननके, एड़पा नू दव से, प्रेम से रओम। अन्ने एम्है कत्था नू शक्ति, कत्था नू मधुरता, कत्था नू मिठास चिके ताकि एड़पा नू परिवार आलर गने लड़ाई झगड़ा मल मनो। अन्ने शक्ति चिके, एम्है विचार ऊँचा मइय्याँ ननके। एम इकला हूँ गरीब सोच मा उइयोम, एम होरमाम अमीर रअदम, अमीर रअदम। अन्ने अमीरी सोच चिके। निंग्है शक्ति अतै कोहा शक्ति, निंग्है शक्ति सबसे मइय्याँ ननके और शैतानी शक्ति गही हार ननके। हे सत धर्मे, हे सत धर्मे, एम सात पट्टा गे झंडा चिआ लगदम, सरना झंडा चिआ लगदम। झंडन ती, डंडन ती, अड्डन ती हमेशा रक्षा सुरक्षा, उल्ला माख़ा, बैरी पुतबारी, काना बरना, उर्मी बेरा एड़पन्ता अवग मइय्याँ रक्षा सुरक्षा ननके। हे सत धर्मे, हे सत धर्मे। जय सरना। जय सरना। जय सरना। हे चाला अयो, हे चाला अयो, हे चाला अयो, हे चाला अयो। एन्नेम शक्ति चिअय ताकि एम एड़पा एड़पा नू निंग्है सरना झंडा गड़ार की एकदम सुख से, प्रेम से रओम। अन्ने शक्ति, शक्ति चिके। एम झंडा गड़ार की अक्कुन तिख़िल चिआ लगदम। इदिन स्वीकार नना। हे सद्धर्मेस, आदि शक्ति, हे चाला आयो, हे पुरखा, हे पचवाला, सिरसितंता, नालेंता शक्ति, निंग्है शक्ति, शक्ति कुटा, हनुमंती शक्ति चिके, सरनंती शक्ति चिके, अखड़ंती शक्ति चिके। चैरो, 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 चैरो ओड़ंती शक्ति, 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 शक्ति चिके। अकास, पताल ती शक्ति चिके। नीकिम भी हिसंगा, पोटंगा, अड़गोर, चिड़गोर, केबोर या इन्द्रिम भी मलदव व्यवहार ननोर अबड़ान उर्मिन सहनशील मनर की एम निंग्है रस्ता, प्रेम ही, शांति ही रस्ता एका ओंगोम। अन्ने शक्ति, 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 प्राकृतिक ही शक्ति। हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे धर्मेस, हे सद्धर्मेस, हे परम शक्ति, सद्धर्मेस, सद्धर्मेस, नीनिम अनंत काल से जीवका तियों रऊ वाला सबसे कोहा शक्ति, निंग्है शक्ति, निंग्है भक्ति नन्ते रओम और खुश से, प्रेम से रओम। अन्ने शक्ति चिके। नन्ती तिख़िल निंग्है खेड्डे मूली नू झंडा उसान अरगोम। आ तिख़िल नू शक्ति चिके। आ तिख़िलन एम नामे ननर की एड़पा नू छिटोम। अइय्या शक्ति, शक्ति चिके। हे चाला आयो, हे सतगुरु, हे पुरखा, हे पचवाला, निमन होरमारिन जय धर्मेस, जय सरना, जय सरना। जल्दी चल ले। हे चाला आयो, हे चाला आयो, निंग्है नामे नंदा बहुत खुशी दौले लग्गी। इसन जितना भी आलर बरचका रअनर निंग्है नामे ननोर और दौलेखा विश्वास ननोर होले जितना भी शरीर नू दुख रई, तकलीफ रई, उर्मिन तरकोटी ननके और विचार कोहा चिके। नीकिम भी, नीकिम भी परेशान नना बेद्दोर, आ आलर कामयाब पोल्लोर मना, अन्ने एम्है भितरे जियन्ती शक्ति, शक्ति चिके, ताकि एमन ने हूँ दुख तकलीफ चिआ पोल्लोर। अन्ने एमागे, उमर गे भितरे जियन्ती, जियन्ती मजबूत, मजबूत ननके, ननके, ननके। एम अक्कुन संग खो फ्रांस गही चाली नू बिनती, भजन, पूजा, प्रवचन, धरती पूजा ननर की सरना झंडा